I ji pessem hma an siwit i, kembra kon? Tha me sitnya piban ajan, ji pessem hma an pinong Kristian i de? Pessem khwam rak, ji hak yat ni talot yo. Tha pessem khwam rak an kembra, an kon, an khristajak, go ji hak yo talot. Yat da siwit no. Pessem neu ja pe penyot an prajao de le siwit no. Ring khön ji buh long panha, buh long upasak, buh long seng cu puat. Ana mo gon pessem siwit de, ya buj, ya sar, kini üak ya faifa le ün ün. Pinong, o gai o srong hub gai, teng wiak da Ton Pheng. Kasino, solop, sro bi büan, bi chai mbur, pho ya kao phuak kini. I pessem ni bo? Pessem ya sar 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 sur sur. I si nai yèng klip. Chumkün tec lo an mon bang teng wiak da phak tai, sok hmo he, hmo sril, da mu bang ne, 1,800 plai gon chumkün kon hnum tit rok AIDS, HIV. Pho hma pessem sing kini? Go on khön da siwit i sing kini. Pessem hro lak, hro lej, hro lop, hro pun khu, hro hen ke tua, hro am sat su, hro khi thi. Go plong khön, go on khön, go ring khön, le go gon mep kini, pun khu khe ong, hen ke tua, am sat su, pơ khwam rak. Hot hai tharun. Gi khu prakampi mok. Polo lao ne mok, ô ne hai nyiam sa: พระองค์ผู้ที่ตั้งต้นการเลอะอู้นดะพวกโบแล้ว คงจะเบือนเด ทรงกระทำให้สำเร็จ จนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า Tha pessem sing jơ, go teng i me gon am lơ talot siwit. Tha pessem prakham prajao, ความรัก ความสัตย์ซื่อ ความเลอะ ความอดทน ความจริง ความบริสุทธิ์ชอบธรรม ความอำเห็นแก่ตัว อันเดเด กำระกอน คริสตจักร ศิษยาภิบาลจับพระคัมภีร์ ดึงต่อหน้านอ แม่เมอะเมอะ กำลังจะประซึมมานอเด ระวังอ้ำ ศิษยาภิบาล โบกำลังประซึมมา อันสมาชิกเดเด ลาก เลิศ โลภ หลอกลวง หมอดกระมูล สอกหาประโยชน์ส่วนตัว ตะขี้ตะไห้ อำสัตย์ซื่อ แต่งนะเมอะจะเบือน อำสน เพราะมา ชีวิตศิษยาภิบาลคนกะนี้ อาจารย์คนกะนี้ ศาสนาจารย์คนกะนี้ กิ่งตำโพ เรื่องเห็นแก่ตัว เห็นแก่กระมูล เห็นแก่อำนาจ แล้วก็ริงเขื่อน อันกอน อันครอบครัวเด และอันคริสตจักรเด คริสตจักรเลยอำเมะคริสตจักรอะความรัก อำเมะคริสตจักรอะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวยอ คริสตจักรบรามยอ โจมตียอ ถ้าศิษยาภิบาลอำถวายกระมูล 10% ประกายพระเจ้าเด เกอก็ประซึมนอเด Ja thawai nam mo thawai, ja an nam mo kan. Sanan, i me sitnya piban, me yong, me ma, ja pösöm hma an kon de, le sitnya piban ajan ja pösöm hma an samasik de? Jap prakampi din to na briang, kit an le, tergat an le. Sa o meme, tabao ji mot prakam yo son no, yo mok no, yo tin no, an tergat sa o meme, le o din to na briang ki, jut prasong pao mai hma? Le o ji pösöm hma no de jak siwit o, le hro so de o, hro mok hro son de o? Seng o mok o son, tüan no gini, o de teng le bo? Teng buen le bo, lü piang te ju yo mok yo son briang plo. Gi khư wiak Phra Chao khritsachak am chalơn phro phunam. Kho Phra Chao meta. Kho smai le kon ko mun tu sri lo chim kon yat da Lao, Thai, Chin, Việt Nam, America, Canada, Frangset. Khop chai bo kot share, kot like le comment. Khop chai ti bo miang lai kan u lao chak prakam Phra Chao. Ti prakam Phra Chao mo, siwit i chatong teng tam prakam phi mok. Tham ding ni, prakam phi ko am a prayot ma samlap no. Te prakam phi a amnat, a phalang, a rit det de gơ eng. Te mơ achan, sitnyaphiban, phunam gun gri pơ Phra Vinyan Borisut, pơ Phra Chao, le pơ prakam Phra Chao, le pơ phalang rit amnat mơ gơ sru, go phiang te mơ hor sru manut thamada thua pai. Am a mơ kơt khưan da siwit no, am a mơ pien peng, pho siwit achan ni am pien peng. Siwit phunam gani am pien peng, gơ chi pien peng bren eko mơ. Kho Phra Chao meta. An rom yo Philippoi bot 1 kho sigi, chi yang rom yo kho 7. ເພາະວ່າເຮົາມີໃຈຮັກພວກເຈົ້າທຸກຄົນ ເຈົ້າທັງຫລາຍໄດ້ຮັບສ່ວນຮ່ວມໃນພຣະຄຸນດ້ວຍກັນກັບເຮົາ ໃນການທີ່ເຮົາຖືກ ຈຳຈອງ ແລະ ໃນການກ່າວປ້ອງກັນໃຫ້ຂ່າວປະເສີດນັ້ນຕັ້ງໝັ້ນຢູ່. ເພາະວ່າພຣະເຈົ້າຊົງເປັນພະຍານວ່າ ເຮົາເປັນຫ່ວງພວກເຈົ້າຫລາຍພຽງໃດ ຕາມພຣະໄທເມດຕາຂອງພຣະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູ. ເຮົາພາວະນາອະທິຖານຂໍໃຫ້ຄວາມຮັກຂອງພວກເຈົ້າໃຫຍ່ຂຶ້ນສະເໝີ ຈົນເກີດມີຄວາມຮູ້ອັນແທ້ຈິງ ແລະ ຄວາມເຂົ້າໃຈອັນຄົບຖ້ວນບໍລິບູນ ເພື່ອເຈົ້າທັງຫລາຍຈະສັງເກດໄດ້ວ່າສິ່ງໃດປະເສີດທີ່ສຸດ ແລະ ເພື່ອພວກເຈົ້າຈະເປັນຄົນບໍລິສຸດ ບໍ່ມີ ທີ່ຕິຕຽນໄດ້ໃນວັນແຫ່ງພຣະຄຣິດ ຈະໄດ້ເປັນຜູ້ບໍລິສຸດດ້ວຍຜົນຂອງຄວາມຊອບທຳ ຊຶ່ງເກີດຂຶ້ນດ້ວຍພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ເພື່ອຖວາຍພຣະກຽດ ແລະ ຄຳຍ້ອງຍໍສັນລະເສີນແກ່ພຣະເຈົ້າ. Rom yo athithan. Phra Yong, Phra Kon, Phra Man Borisut, khra tưn ten te phra wachana prakam Phra Chao. Khop khun Phra Chao ti a lai kan siwit gi, no a wang, a prakam kap mo kap tưan kon ko mu ko noi, te ko sia chai mak kon am buen miang. Mak kon ko am son chai chi miang. O Phra Chao ơi, kho Phra Chao prathan satipanya khana de ria reng kamlang, le khon prakam sigi gut teng wiak da rñiam de jek kon tai deng hem yo lo chim kon. Kho Phra Chao yeo ya raksa kon chu war a phañat lok kha, ta yo gơ uak ya faifa, kau gani kho Phra Chao song nam yeo ya raksa ga. Phra Ong ơi, kara athithan phưa sitnyaphiban lo chim kon, ma stri lo chim kon ti rak Phra Chao, ma boi, anuson, sao num, nak rian nak sưksa lo chim kon. Athithan kho Phra Chao rap kiat le thuk sing, ta chư Phra Yesu Khrist Chao. Amen. Achan Paolo, pho wa ເຮົາມີໃຈຮັກພວກເຈົ້າທຸກຄົນ ເຈົ້າທັງຫລາຍໄດ້ຮັບສ່ວນຮ່ວມໃນພຣະຄຸນດ້ວຍກັນກັບເຮົາ ໃນການທີ່ເຮົາຖືກຈຳຈອງ ແລະ ໃນການກ່າວປ້ອງກັນຂ່າວປະເສີດນັ້ນຕັ້ງໝັ້ນຄົງຢູ່. A mak praden yat khi kho 7, Philippoi bot 1 kho 7 nik. Pho wa bo, hao a rñiam rak bo thuk kon, rak lo chim kon. Te nai nangsư Korintho, mưang Korintho ໂອ້ ກໍ ທ້າທາຍ ລະວັງ ໄນ. ໂອະ ຈີ ກາຍ ເຈີ ບໍ. ແຍງ ຢັບ ເຢາະ ເລີຍ ດະ ບົດ 4. ອິ ກໍ ຮຽນ ຣຳ ເຢາະ 1 ໂກຣິນໂທ ບົດ 4. ໂອະ ຈີ ກາຍ ເນ ກໍ ບໍ, ເຢາະ ບໍ, ກາຍ ມົດ ໄມ້ແສ້ ບໍ, ກະ ເລົາ ຄື ພວກເຈົ້າຕ້ອງການອັນໃດ? ຕ້ອງການໃຫ້ເຮົາຖືໄມ້ແສ້ມາຫາພວກເຈົ້າ ຫຼືຈະໃຫ້ ເຮົາມາດ້ວຍຄວາມຮັກ ດ້ວຍໃຈອ່ອນສຸພາບ? ຜູ້ໃດ ບໍ ຈຸ ໂອະ ກາຍ ເຮົາ ບໍ, ແມ່ນ ກໍ ບໍ ຈຸ ໂອະ ກາຍ ໄມ້ແສ້ ບໍ, ຫຼື ຈຸ ໂອະ ກາຍ ດ້ວຍ ຄວາມຮັກ? ຈຸ ໂອະ ກາຍ ຄວາມຮັກ ອັນ ບໍ ເດະ ບໍ, ຫຼື ຈຸ ໂອະ ກາຍ ໄມ້ແສ້ ອັນ ບໍ ເດະ? ໂອ້ ຕ່າງ ເຢາະ ນຳ ຕ່າງ ໂກຣິນໂທ, 1 ໂກຣິນໂທ ບົດ 4 ຂໍ້ 21 ສຸດທ້າຍ. ລະວັງ ໄນ ກີ ແຫຼະ. ອິ ເລົາ ເຢາະ ກອນ ອິ, ລະວັງ ໄນ, ຖ້າ ຍັງ ຮໍ ມາກ ປູ ໄນ, ເຢາະ ຮຽນ ເຢາະ ໄນ, ຕາ ຫຼະ ຂີ້ຫຼະ ໃຫ້ ໄນ, ຕາ ເອືອກ ບູຈ ໄນ, ຕາ ເອືອກ ຢາ ໄນ, ຕາ ແຕງ ໂລເລ ໄນ, ຮຽນ ໄນ, ຮຽນ ຣອດ ລະ ກາຍ ໄນ, ອຳ ຮຽນ ປູ ໄນ, ທຳນອງ ນີ້ ແຫຼະ ອາຈານ ໂປໂລ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ແຍງ ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ ໂມຍ ຮອບ ບາຣ ຮອບ ສາມ ຮອບ, ພີ່ນ້ອງ ຈີ ເບືອນ ປະເດັນ ເພາະ ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ ຈີ ຣູ. ປະການ ທີ 1 ຫື, ຢະ ໂອະ ຮັກ ບໍ ທຸກ ກົນ. ສອງ, ບໍ ຟີລິບປອຍ ເບືອນ ເດະ ຮັບ ສ່ວນຮ່ວມ ດະ ພຣະຄຸນ ບຣອມ ໂອະ. ກະນີ ເກີ ຣະ ຄຸກ, ຕິ ອະຫ ໂສ້ ເຈືອງ, ແລະ ນໍ ຈອຍ ກະມູນ ແລະ ສົ່ງ ກົນ ເຢາະ ເຮິບ. ບົດ 2 ພີ່ນ້ອງ ອ່ານ ຈີ ກູຍ, ອິ ຈີ ຮຽນ ບຣອມ ເຢາະ. ແລ້ວ ກໍ ແຕ່ງ ກົນ ເຢາະ ເຮິບ, ແລ້ວ ກໍ ສົ່ງ ກະມູນ, ແລ້ວ ກໍ ອະທິຖານ, ແລ້ວ ກໍ ຕຶກ ຣອດ ສະມອດ ກູຍ. ອະຫ ສ່ວນ, ອະຫ ສ່ວນຮ່ວມ. ທາງ ຕ່າງປະເທດ ຈຶ່ງ ຈອຍ ສະໜັບສະໜູນ ວຽກ ພຣະເຈົ້າ ເພາະ ຈຸ ອະຫ ສ່ວນ, ຈຸ ອະຫ ສ່ວນຮ່ວມ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ສຸດ ລັດຖະບານ ລາວ ຄຣໍ ເກັບ ກະມູນ, ເມີ ອະຫ ດັກ ອັນ ດັກ, ເມີ ອະຫ ມາກ ອັນ ມາກ, ຈີ ແຕງ ງໍຣ ລົດ ເໜືອ ຕະຫຼອດ ໃຕ້. ຈີ ຢືມ ຕ່າງປະເທດ, ກະມູນ ງົບ ຂອງ ປະເທດ ອຳ ພໍ. ຈຸ ເດະ ອັນ ພີ່ນ້ອງ ລາວ ທີ່ ຈີ ຕາຣ ດະ ງໍຣ ກີ, ຕ່າງປະເທດ ເນຍ ນໍ ອັນ ຢືມ ນໍ ອຳ ເບືອນ ເດະ ຂັບ ລົດ ເຢາະ ງໍຣ ກີ, ເມິຫ ອິ. ຄຣໍ ທຸກ ກົນ ບໍລິຈາກ, ອັນ ກົນ ອຳ ເມີ ກໍ ສຸດ ແລ້ວ, ເມີ ອະຫ ມາກ ກໍ ອັນ 4-5 ລ້ານ, 10 ລ້ານ, ເມີ ອະຫ ດັກ 100,000, 200,000, 500,000, 1 ລ້ານ. ເຢຍະ ປີ 2 ປີ ງໍຣ ເລກ 13 ຕັ້ງແຕ່ ເໜືອ ຕະຫຼອດ ໃຕ້ ບັດ ຈຸງ ລົງ ເຣືອ ໄຮເວ, ຂັບ ລົດ ໃສ່ ໃສ່ ກາຍ, ໃສ່ ໃສ່ ກາຍ, ໃສ່ ໃສ່ ກາຍ. ສະແດງ ວ່າ ອິ ອະຫ ສ່ວນ, ອິ ອະຫ ສ່ວນ, ພູມໃຈ. ດູ ດູຍ ດີ ຂັບ ລົດ ເຢາະ ງໍຣ ກະນີ, ພູມໃຈ. ນີ້ ແຫຼະ ອະຫ ສ່ວນ. ສະນັ້ນ ໂປໂລ ເລົາ ນໍ ຄຣິສຕຽນ ດະ ຟີລິບປອຍ ອະຫ ສ່ວນ ດະ ການ ແຕງ ວຽກ ພຣະເຈົ້າ ຢະ. ທຸກຄົນ ເຈົ້າທັງຫຼາຍໄດ້ຮັບສ່ວນຮ່ວມໃນພຣະຄຸນດ້ວຍກັນກັບເຮົາ. ວຽກ ພຣະເຈົ້າ, ພຣະຄຸນ ເດະ ພຣະເຈົ້າ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ, ນັ້ນ ກໍ ຄື ພຣະເຢຊູ ຮານ ສະອອງ ກາງແຂນ ແລະ ສາມ ມື້ ເວລາ ຈາກ ຮານ. ອິ ເບືອນ ເດະ ຢັດ ກັນດຣູມ ພຣະຄຸນ ກະນີ ແຫຼະ. ອິ ເບືອນ ເດະ ຢັດ ເຊື່ອ ພຣະເຢຊູ ຈີ ເບືອນ ເຢາະ ສະຫວັນ ກໍ ເພາະ ຢັດ ກັນດຣູມ ພຣະຄຸນ, ກັນດຣູມ ຄວາມຮັກ, ຄວາມເສຍສະຫຼະ ຖວາຍ ຊີວິດ ເດະ ພຣະເຢຊູ ຄຣິສ ດະ ສະອອງ ກາງແຂນ. ອິ ຈຶ່ງ ອະຫ ຊີວິດ ຢັບ ດະ ພຣະເຈົ້າ, ຈຶ່ງ ກລາຫ ໂຣຍ, ກລາຫ ຣີມ, ກລາຫ ມາບ, ກລາຫ ນະລົກ. ອາແມນ. ຕໍ່ ເຢາະ ເລົາ ໂມຍ ຕຶມ, ໃນການທີ່ເຮົາຖືກຈຳຈອງ. ແລະ ຈອຍ ອາຈານ ໂປໂລ ທີ່ ເກີ ຖືກ ຄຸກ ກໍ ເມິຫ ໂມຍ ອີກ ຕຶມ ສ່ວນຮ່ວມ. ອາແມນ. ຮາເລລູຢາ. ສ່ວນຮ່ວມ ດະ ພຣະຄຸນ ເດະ ພຣະເຈົ້າ ນຳ ແຫຼະ ກະນີ. ຢະ ຮັກ ບໍ ທຸກ ກົນ, ບໍ ສ່ວນຮ່ວມ ດະ ພຣະຄຸນ ແລະ ຈອຍ ດະ ການ ທີ່ ເກີ ກູດ ຄຸກ ຈຳຈອງ. ສີ່, ດະ ການ ກ່າວ ປ້ອງກັນ ຂ່າວປະເສີດ ນັ້ນຕັ້ງໝັ້ນຄົງຢູ່. ຄວາມໝາຍ ເນ ເມິຫ ກ່າວປ້ອງກັນຂ່າວປະເສີດ, ນັ້ນກໍຄື ຂ່າວປະເສີດຕ້ອງປະກາດ ເຢາະ ທົ່ວໂລກ. Khao pasot tong ket khuan da siwit gon. I ti tong joi yo pong kan ni khwam khit yo gi. Ta an gơ lai yoh plo. Thi Pha Yêsu lao ຈົ່ງອອກໄປ ປະກາດຄົນທຸກຊາດ. An no mơh savok de o. Le an no rap baptisma da sơmơh Pha Yong, Pha Kon, Pha Man borisut. An bo raksa un loit sa o son. Yang me o yat bram bo talot yoh jon sin yuk. Pong kan yo gi le. Am an gơ lai yoh, le am an gơ sngak yoh, le am an gơ yut yat moi mon. An gơ jarơn yoh, ring yoh, kao na yoh, yoh long kal ruai ruai. Amen kan? Mơ lắm bác phi nong. An gơ yoh long kal, ta an thoi long kon ni. Le ta an yat moi mon. Pong kan gơ am an hroi man Satan thamlai, am an banha ưn ưn ten ah upasak. I bi yoh pakat, i bi yoh lao, i bi an pha, i bi athithan, i bi yoh namasakan. Sering i pong kan sing i sưa. I tong pong kan sing i sưa i dưm. Tong yưt tit le thư samkhan, le yoh meng pan an briang te. Gi khư achan Pôlô si neo kho 7 samkhan sarmơ. Khop khun Phachao. Pong kan joi yo, am an lai plo. Khao pasot rot kung i leo, sa tho gon sưa leo 10, 20 gon. Tong pong kan am an no sundrut da khwam sưa, am an no sundrut da khwam rak. An no rak Phachao le rak yo, khwam sưa no ah yo Phachao, an pha kham, athithan, chak kan khom heng, chak kan kao ha, chom ti, sai rai pai si mot te. Pong kan am an lai yoh. Mơn achan Pôlô tit khuk gơ ko am nhom pit Phachao. Ti si koh kontuar gơ ko nhom. Pong kan khwam ching ni le. Am an khwam ching da pha kham Phachao gani, me te sen glơ lai yoh. Tong yo pong kan kham son Phachao. Ya mok neo mơ teng neo ni. Pong kan am an siwit de khi lao mau ya, lop lak loi, hen ke tua, hoi kon hum kon kam, ya ma ya sat. Pong kan samasik i, pong kan khao pasot i, am an on ae, am an tho thoi. Ni khư achan Pôlô lao Christian mương Philippoi joi gơ thưng khan gani. To yoh kho 8. ເພາະວ່າພຣະເຈົ້າຊົງເປັນພະຍານວ່າ ເຮົາເປັນຫ່ວງພວກເຈົ້າຫຼາຍພຽງໃດ ຕາມພຣະໄທເມດຕາຂອງພຣະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູ. Phachao nơng sa Pôlô pong kan le pen huang phi nong Christian Philippoi. Phachao nơng sa gơ rak nam mơ, le gơ huang nhai nam mơ. Mơn i rak kambra, rak kon ni, rak je. O je bar gon, rak. Jim sruat o lian ok kamlang kai, gun je pa bar gon gok kapau ga rot leo. Yo hong hien. Yo bơ gai ik tưm. Phayayam gui no, to no gai. Phayayam or yo bơ ma. Jơ lang chak pơt, lang chak lơk bot. O kambra yo bơ ma. Dah han. Ôi gun je o. Jeo yo namatsakan yo bur, bot phasa Angkit. O yo namatsakan bot phao. Mơ lưng bot phao. Ya. Bưp jeo. Ba de tho. Jeo yo hien ten ballet, hien ten ballet gai. Ô, na var lui de srmo. Bơ ma. Amen. Haleluya. Chak ni ko yo hoi kem. Cha, cha, cha. Pong kan, raksa. Phi nong, Pha chao ni raksa Christian ni. Raksa pong kan. Am an kruk da buit da ya. Lau mia, kon hnum kon klam. Roi man Satan mot adu. Seng chu seng war i am samat thi cha huong bươn, pho wa leo te phawa sukapap khong te la gon. Te thi i teng bươn ko khư phayayam khi lo mau ya, ya ma, ya sal, num kon klam lo lo le le, kui thiang yo pu, wit yo, wer ke teng ruai, teng rim. Tham nong ni le. Sigi, i chi psưm ma an Kritchak i de. I chi psưm ma an siwit i le kembra kon i, sitnyabiban, achan, khu son. Polo psưm pha kham an Christian Philippoi kơt phon. Te kơ ko psưm da Korinto. Te nai kơt phon yak. Abang kon yak, abang kon ngai. Abang mon Kritchak chalơn, abang mon tia lông. Kho Pha chao meta. Kho Pha chao song nam. I khro pha kham ai rot yo i. To ya, o phawana athithan khro an khwam rak de phuak bo nam khươn samơ, ring khươn, chon kơt khwam ru an the ching และความเข้าใจอันครบถ้วนบริบูรณ์ An da phiang pho. Thang thang no hi ring rak, suôn ruôm da wiak Pha chao, le choi mia kemul. Nam da bo. Polo nong ol mo, o athithan khro an khwam rak de phuak bo ring khươn samơ. Am bo mơi bat khwam rak, khwam sưa, khwam lơ, khwam ching, khwam thom lo jur, khwam sat sư. Am bo mơi bat. Am bo mơi bat. เหมือนคนอำพอกะมุล อำบิ เมยบัด ระมัง มันก็อำพอ ระมัง ติ๊กติ๊ก อ่านำเมยร้อย นำเมย ร้อยตื้อก็อำพอ ข้อนี้ความรัก อำอันไอ้บอเมยบัด รักริ่งยอดติ๊กติ๊ก ตัวเราเมื่อกี้ จนเกิดฮลอเนืองอันแท้จริง เมื่ออีริ่งด้วยความรัก ริ่งด้วยความเสื่อ ริ่งด้วยความจริง ความเลอ ความอำเห็นแก่ตัว ความเสียสละ มัดอิมพระ เรียมอี ว่า มัดพระ สมองพระ กุญ แท้จริง ความเข้าใจอันครบถ้วนบริบูรณ์ แล้วก็เข้าใจครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งอี เนืองและเข้าใจจำกัด แต่ถ้าอีหักกินด้วยความรักด้วยพระเจ้า มัดอีจิมพระ เรียมอีจิมเปิด และจิกุญ ขอพระเจ้าเมตตา คักสมะหนังสือฟิลิปปอยยังสองสามรอบ ถ้าพี่น้องพลาดเสียใจ ขอพระเจ้าอวยพร อาเมน